ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓐꓰ ꓢꓸ ꓪ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ earth.org ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓟꓵꓽ ꓘꓳꓼ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓐꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓯꓼ ꓢꓯꓼ ꓓꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓘꓳꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓓꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓙ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ FAO ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ Food Agriculture Organization ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓓꓳˍ ꓟ ꓜꓴꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓧꓪ ꓔ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓢ ꓟꓬꓱ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓔꓶ ꓓꓳˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓜꓻ ꓔꓶ ꓜꓽˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓰ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ꓾ ꓔꓳꓹ ꓙ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓐꓱꓼ ꓮ ꓓꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓜꓻ ꓔꓶ ꓜꓽˍ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓜꓻ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓧꓸˍ ꓟ꓾ ꓜꓻ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓲꓽˍ ꓟ꓾ ꓜꓻ ꓟ ꓢꓶꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓳꓽˍ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓓꓱꓼˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓮꓽ ꓓꓵꓽ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓑꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢ ꓘꓪ ꓔꓯ ꓜꓻ ꓟ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓷꓼ ꓓꓻˍ ꓟ ꓐꓲꓽ ꓓꓲ ꓡꓯꓹ ꓓꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓵꓽ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓻ ꓫꓵꓸ ꓜꓻ ꓟꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓷꓼ ꓓꓻˍ ꓟ ꓐꓶ ꓠꓻ ꓐꓴ ꓐꓲꓽ ꓓꓲ ꓡꓯꓹ ꓓꓰ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓡꓰ ꓝꓸ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓑꓳ ꓙꓰ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓙ ꓔꓶ ꓙꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓣꓱꓽˍ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓶꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓓꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓬꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓬꓽ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓾ light pollution ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓠꓶꓻ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓢ ꓘꓪ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓡꓬꓽ ꓓꓻˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓢꓲꓹ ꓠꓯ ꓢꓲꓹ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓬꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓫꓱꓽ ꓚꓰꓼ ꓙꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓢꓲꓹ ꓠꓯ ꓢꓲꓹ ꓐꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓓꓲ ꓟꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙ ꓟꓲ ꓓꓲ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓐꓱ ꓮ ꓓꓬ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓔꓲꓸ ꓫꓵꓼ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓑꓶꓸ ꓐꓰ ꓐꓱ ꓮ ꓓ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓟꓬꓽ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓐꓱ ꓮ ꓓ ꓟ ꓪꓽ ꓡꓽ ꓪꓽ ꓝꓲ ꓐꓱ ꓮ ꓓ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓶꓸ ꓗꓪ ꓜꓻ ꓔꓶ ꓜꓽ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓜꓲ ꓜꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓤ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿